Azul a yemma. Azul a mmi. Ass-agi rziɣ-d ar ɣur-m. Ɛeslama a mmi. S lferḥ d ameqqran. Tanemmirt-im a yemma. Tanemmirt-ik a mmi. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwen usentel i yeɛnan yiwen uɣersiw yesɛan ṛebɛa ifassen, yesɛa ara iḍarren. Acu uqbel ad d-nemmeslay ɣef uɣersiw-agi, Les quadrupèdes. Sani aɣ-tawiḍ ass-agi a yemma? Ad k-awiɣ ar uɣersiw-agi s d-iwɛa yiwen usefru. Tanemmirt-im a yemma. Tanemmirt-ik a mmi. Yyaw ad ncali tanawa abrid n Friḥa. Ad nɛeddi Iɛeẓẓugen. Nnig-s-ines d Ccerfa. Ad nkemmel ar At Buɛḍa. Ad nɛeddi ar Iɛekkuren. Ad nezger akin ar Leḥmam Lqariya. Dinna tella teẓgi meqqren. Anda ttɛicin yebɛiren. Ttilin akken i sen-ihwa. Ckellin ɣef iferki. Yiwen ur sen-yeqqar ala. Xeddmen akken i sen-ihwa, yiwen ur sen-indeh ara. Ḥesben-ten am lɛibad, ur ten-ttqaqaren ara. Tanemmirt-im a yemma. Tanemmirt-ik a mmi. Ihi akken i d-nniɣ yagi a yemma, aɣersiw-agi, imi d-tewwiḍ asefru-agi, tbedreḍ-d ibɛiren. Ihi aɣersiw-agi n bu ṛebɛa ifassen d ibki. Ihi akken i d-nniɣ yagi asentel-nneɣ ass-agi d ibki n Tmazɣa, neɣ akken i s-qqaren s tefransist le magot neɣ le macaque de Berbérie neɣ le macaque berbère. Akken i d-nniɣ, s tefransist ssawalen-as les quadrumanes. Quadrumane-agi, anamek-ines bu ṛebɛa ifassen, xaṭer ibekkan ur sɛan ara iḍarren. Daymi i ttcekkenṭḍen deg ttejra ar tayeḍ, amek mi ara llin ttejra, zemren ad ckenṭḍen s ṛebɛa ifassen. Ur sɛan ara iḍarren. Aristote, Aristote-agi d yiwen ufelsuf agriki i d-ihedren ɣef yibkan-agi, 3 leqrun uqbel talalit n Ɛisa, ihder-d ɣef yibkan-agi-nni yesɛan ṛebɛa ifassen. D netta i yesqedcen awal-agi quadrumane, bu ṛebɛa ifassen, d amenzu. Ibki d yiwen n uɣersiw i d-inunfan deg Tefriqt azal n 5 imelyunen n yiseggasen ayagi. Wa aɣersiw-agi-nni n bu ṛebɛa ifassen a yemma neɣ ibki, nezmer ad t-id-nemlil deg Iɛekkuren neɣ deg Criɛa, d win umi ssawalen ibki amaziɣ, neɣ ibki amaziɣ, neɣ ibki n Tmazɣa, neɣ s tefransist le macaque berbère. U d netta kan i d amakaw yettidiren di tlelli deg tẓegwa tigrakalin neɣ deg la Méditerranée, u yettidir diɣen deg idurar n Lmerruk akked Lezzayer, aladɣa deg Ǧerǧer. Nezmer diɣen ad ten-naf ttidiren deg uẓru n Gibraltar. Ḥaca tlata imukan-agi d-nniɣ-agi i yettidiren di tlelli. Ttɛicin en liberté, akken i s-qqaren s tṛumit. Llan anda nniḍen, am deg les parcs zoologiques. Ad ten-tafeḍ ḥaca deg idurar n Merruk, akked idurar-agi d-nniɣ-agi deg Lezzayer, ɛni Criɛa, deg Tigejda, deg Iɛekkuren, deg Ḥemmam Lqarya i d-tenniḍ akka, i d-tenniḍ deg usefru-nni. Meqqret teẓgi dinna xaṭer. Akked ḥaca deg tlata, akked diɣen tikelt llan kra, mačči aṭas i yellan deg Gibraltar, deg Lispan. Deg Lispan, d asmi d Ispenyuliyen i ten-yewwin ar dinna, wwin-ten deg Lmerruk ar dinna. D ayagi kan, deg tlata imeḍqan-agi kan i nezmer ad ten-id-naf. Akken i d-nniɣ, ula d ameskar agriki Aristote yemmeslay-d di tallit-nni-ines yagi ɣef yibkan-agi imaziɣen, umi yessawal aɣersiw n bu ṛebɛa ifassen, neɣ s tefransist, les quadrumanes. Acuɣer? Acku sɛan ṛebɛa ifassen, ma d amdan yesɛa sin ifassen akked sin iḍarren. S tefransist qqaren-as bimane, meḥsub sin ifassen, akk bipède, bipède diɣen sin iḍarren. Ma d lmal nniḍen, am uqjun neɣ tisita neɣ kul, lmal irkelli sɛan ṛebɛa, qqaren-asen les quadrupèdes. Ṛebɛa iḍarren, akka. Tella yiwet n twacult kan deg Ṭṭerk, twacult deg la Turquie, umi ssawalen les quadrupèdes. Axaṭer sɛan, leḥḥun ɣef ṛebɛa. Ṛebɛa. Ɣef ṛebɛa. Ɣef ṛebɛa. Akken i d-tenniḍ deg usefru-nni, ttckelliɛen neɣ Ttckenṭiḍen, ttckelliɛen, ttjeggugulen. Ttjeggugulen s ṛebɛa ifassen. Ttjeɛluluqen. Acuɣer mačči Deg tseṭṭa ar tayeḍ, a sin yejjeɛluleq. Sin ifettusen, sin ifettusen, ad ṭṭfen akka deg tseṭṭa, ad jjeɛluqen iman-nsen, diɣ widak iḍarren, zeɛma d iḍarren netta d ifassen, diɣ ad ṭṭfen diɣ. Axaṭer ttaṭṭafen, daymi mačči d iḍarren. Mačči d iḍarren, d ifassen. D ifassen, mi jjeɛluqen akken deg tseṭṭa, ad qqaren akka ifettusen-nni d lqaɛa, ad ṭṭfen akka. Mi ṭṭfen, ad ṭṭfen deg tseṭṭa. Zemren ad ṭṭfen s widak nniḍen. Ad huzzen iman-nsen, ad qqaren ifettusen-nni nniḍen, ad ṭṭfen diɣ anda nniḍen. Yernu ad asen-iger wabɛaḍ tamawt, ad ten-ixẓer s wallen-is, mi ara ruḥen dinna, amek ttjeggugulen neɣ S ṛebɛa ifassen. Ttjeɛluluqen, neɣ ttjeggugulen, neɣ ttckenṭiḍen. Imir-nni, mi ara ruḥen akkenni, ad ṭṭfen, ad huzzen iman-nsen kan, ad ten-tḍeqqer tseṭṭa ɣer tayeḍ. Ad ṭṭfen imir s widak, ifettusen-nni nniḍen. Yernu llan tlata iɣersiwen kan i yesɛan ṛebɛa ifassen, llan yibkan-agi i m-d-nniɣ akka. Llan yibkan, wa yeqqar-asen iddewen, wa yeqqar-asen ibeɛɛiren, kul amek i sen-isemma, tella tata. Tata diɣ tesɛa ṛebɛa ifassen. Nekkni s leqbayel nessawal-as ibki neɣ ticki aṭas, ibkan. Ibkan. U llan wid i s-issawalen iddu neɣ iddawen. U kra diɣ ssawalen-as daɣen ibɛir, neɣ ibɛiren ticki aṭas. Akken i d-nniɣ, llan tlata iɣersiwen kan i yesɛan ṛebɛa ifassen. Llan yibkan-agi, tella tata. Tata. Ula tata tella tesɛa ṛebɛa ifassen, akked les paresseux. Les paresseux-agi ttaken acba ar yibkan, ama mačči d ibkan, les paresseux, neɣ d ifenyanen, qqaren-asen ifenyanen, wigi diɣen tigi sɛan ṛebɛa ifassen. Nekni nesɛa maḍi tala n yidawen, din i ttilin zik n yidawen. Taddart-nneɣ, ar tura mazal taɛawed n mazal mazal nessawal-as tala n yidawen. Tala n yidawen, d idawen i yettilin zik deg-s. Qqaren-as tala n yidawen. U yernu, a yemma, ibkan-agi-nni, acuɣer llan deg zik, acuɣer? Acku aṭas imezrayen neɣ ifelsufen igrikiyen i d-imeslayen fell-asen, am Hérodote. Hérodote-agi d yiwen umezray ameqqran agriki, ṛebɛa leqrun uqbel talalit n Ɛisa, imeslay-d ɣef, yenna-d dakken tmura imaziɣen zik-nni ttɛicin aṭas ibkan gar lɛibad, akkenni ttilin deg tẓegwa, qerben tuddar, ttilin deg tẓegwa, qerben tudrin, ttɛicin deg yiwen umḍiq akkenni. Uqbel a yemma ad d-awiɣ yiwen usefru aqbur n Si Muḥend U Sɛid Ɛekkuren, Ɛekkuren, yiwen usefru i d-yewwi deg lqern-nni n 19 ɣef yibkan-agi. Uqbel diɣen ad d-mmeslayeɣ ɣef umḍiq i yeṭṭef yibki deg wansayen n tmetti-nneɣ taqbaylit, ad ɣ-d-teḥkuḍ taqsiṭ n sin n yimeksawen i yemsex Ṛebbi yerra-ten d ibkan. Tura, a mmi, nekkni heddren-d zik, nsell i at zik. Nsell leqraya-nni kan akk ur s-qqareɣ d nekkni ur ɣriɣ ara. Nsell-asen, nnan-ak ruḥen sin imeksawen ksan deg udrar. Yeɣli-d yiḍ fell-asen. Asigna, asemmiḍ, lluẓen, ulac acu ara ččen. Nnan-ak ɛnan ar Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ad ɣ-d-ttawil, aql-aɣ neḥwaǧ lqut. Sidi Ṛebbi subḥanu, yenna-k icɛel-asen tabaqit n lmakla. Fkan-as tabaqit n lqut, ɛeddan ččan. Ččan, ččan, ččan armi ṛwan, ṛwan bezzaf ččan. Fuken tabaqit-nni, ṛwan, tuḥeyren, taɛebbuḍt-nsen teqber. Amek ara xedmen, amek ara xedmen? Ɛeddan ṭṭfen tabaqit-nni, ḥaca ssamɛin i d-ismeḥsisen, ḥaca twennar kul wid ara yi-d-yeslen, jeggḥen tabaqit-nni. Akken mi tt-jeggḥen, iɛedda imsex-iten Ṛebbi, yerra-ten d ibkan. Yenna-yasen: "Tili fkiɣ-awen-d lqut, telluẓem, kunwi d lxir ara terrem i tbaqit-nni, teččam teṛwam." Nnan-d imir-nni yerra-ten, imsex-iten d ibkan. Yesgugem-iten, yesgugem-iten qbel, semmḥet-iyi, yesgugem-iten. Syin ar dinna, imir-nni diɣen lḥan akken ciṭuḥ, imir imsex-iten d ibkan. I d-heddren at zik-nni, ma d ṣṣeḥ. Nekkini semmḥet-iyi. Acu kan, a yemma, tamacahut-agi neɣ taqsiṭ-agi, taḥkayt-agi i d-tewwiḍ akkagi, tesɛa aṭas n lmeɛna. Acuɣer? Yella yiwen umusnaw n tusmiwin tigamanin, neɣ yiwen scientifique spécialiste des sciences naturelles, umi ssawalen Charles Darwin, yiwen ugnizi. Netta yenna-d dakken lɛebd yefruri-d deg yibki. Ma d tamacahut-agi i d-teḥkiḍ akkagi, yella umgarad nekni d umusnaw-agi, nekni axaṭer Imaziɣen, d ibki i d-yefrurin deg lɛebd. Netta yenna-d lɛebd yefruri-d deg yibki. Ala, nekni akka i t-nsell ar zik, deg zik, deg zik, deg yemɣaren-nneɣ irkelli, d ibki i d-ifrurin deg-neɣ. Acuɣer d ibki i d-ifrurin deg-neɣ? Imi t-imsex akken yella d lɛebd, yellan d imeksawen, d lɛibad, Sidi Ṛebbi imsex-iten, yerra-ten d ibkan. Ṣafi, deg-neɣ i d-ifrurin, mačči nekni i d-ifrurin tura deg-sen. Akka, d taḥkayt Mačči nekni, ula nekni d taḥkayt i d-neḥka. D taḥkayt i d-neḥka. Ula d Darwin-agi-nni, asmi i d-yenna d akken lɛebd yefruri-d deg yibki, yerwel. Armi yerwel, bɣan ad t-nɣen, bɣan ad t-ḥebsen. Axaṭer nnan-as yeskaddeb. Qqlen mam tiktabin-ines, qqlen kksen-tent. Mbeɛd armi s-netta s-turkli tura, qqaren-t medden deg tesdawin neɣ Ihi, akken i d-nniɣ yagi, i wakken ad nefhem amḍiq i yeṭṭef yibki deg wansayen n tmetti-nneɣ taqbaylit, ad wen-d-awiɣ asefru-yagi i yewwi aṭas ayagi deg lqern-nni n 19, Muḥend U Ssaɛid Iɛekkuren, amkan-is di talwit, u yenna-yas: La ttgeɣ di lxedma n leḥlal, kecmeɣ deg umadaɣ ferseɣ. S nniya Allah n txellel, tteẓẓuɣ di lejnan ɣerseɣ. Ččan-t ufsiden n lɛummal, ma d yiwen ibki ad t-ɛasseɣ. Ma ǧǧiɣ iḍher-awen lḥal, ma nɣiɣ Allah ur d iyi-iṣṣer. Mennaɣ a wi yeddmen akal, d lɛinṣer nnig i ttalaseɣ, ad itteddu ad yettsal, ar wanda ur zdiɣen rseɣ. A yemma, asefru-yagi yefreq ɣef tlata yeḥricen. Yesɛa aṭas, aṭas n lmeɛna, i wakken ad ɛerḍeɣ ad d-sfehmeɣ azal i yeṭṭef deg tmetti-nneɣ taqbaylit. Aḥric-nni amezwaru d akken i s-yenna: La ttgeɣ di lxedma n leḥlal, kecmeɣ deg umadaɣ ferseɣ, s nniya Allah n txellel, tteẓẓuɣ di lejnan ɣerseɣ. Dagi, yenna-d d akken yeɛteb aṭas ɣef tebḥirt-nni, yeẓẓa ṭṭjur, yeẓẓa lfakya, lxeḍra. U deg uḥric-nni wis sin, anda s-yeqqar: Ččan-t ufsiden n lɛummal, ma d yiwen ibki ad t-ɛasseɣ, ma ǧǧiɣ iḍher-awen lḥal, ma nɣiɣ Allah ur d iyi-iṣṣer. Akken ifuk akk lejnan-nni akk, yemɣi-d kullec. Yemɣi-d kullec, ttruḥun-d yibkan-agi-nni, setten-as akka n wayen ad d-tefk tebḥirt-nni. Setten-t, u yernu yenna-yas lukan yiwen, ad t-qableɣ. Ad t-iqabel, ih. Mačči yiwen, aṭas. Yernu akken yexdem mačči akken. Ad t-ineɣ ulamek, xaṭer ur yezmir ara. Issen tasawt ad d-sfehmeɣ acuɣer ur yezmir ara ad t-ineɣ. Xaṭer yenna-yas: Ma nɣiɣ Allah ur d iyi-iṣṣer. Ur s-yettsemmiḥ ara Ṛebbi lukan ad ineɣ ibki-nni. Ih. Ur yeḥricen aneggaru, yenna-yas: Mennaɣ a wi yeddmen akal, d lɛinṣer nnig i ttalaseɣ, ad itteddu ad yettsal, ar wanda ur zdiɣen rseɣ. Akken iwala ad ten-ineɣ ulamek, ur yezmir, ad ten-iwet, ur yezmir. Mazal-as-d kan yessaram ad yeddem lejnan-nni, yenna-yas a wi yeddmen lejnan-nni akked lɛinṣer-nni i yettalas, i wakken ad ibeddel tamurt, ad iqleb ɣef tmurt anda ur zdiɣen ara akk yibkan-agi. Ah. Nekkini tura acuɣer i d-nniɣ asefru-agi yesɛa aṭas lmeɛna, a yemma. Aṭas akkagi ifelsufen igrakiyen i d-ihedṛen ɣef umḍiq i yeṭṭef di tallit-nni yibki deg tmetti taqbaylit. Yella yiwen umusnaw mi qqaren Diodore de Sicile, wagi d agraki a yemma, yenna-d d akken zik-nni Imaziɣen, mačči d aɛbad, ttaken aṭas azal i yibki. Zik-nni Imaziɣen ur ttamnen ilaq ara ad tenɣeḍ ibki. Ma tenɣiḍ, daymi yella yenna-k yella yiwen n lemtel, ttawin-t zik Leqbayel. Mi ara yemmet akkagi walbeɛḍ s lmut i d-yewwi s ufus-is, i d-yewwi s ufus-is, neɣ win yewwin ddeɛwessu, neɣ yewwin ddnub, qqaren-as: Ɛni yeswa idammen n yibki? Akkagi i ttamnen zik. Aṭas akkagi teqsiḍin. Yella diɣen tikit Plotimi. Plotimi-agi-nni d yiwen umusnaw n teslalunt, neɣ qqaren-as diɣen tikit amesnalun, d win, d amusnaw, astronome akked astrologue. D yiwen umusnaw ameqqran i d-yennan d akken zik-nni Igrakiyen ttruḥun arma d Maṣer i wakken ad d-aɣen ibki-agi-nni Imaziɣen, ad t-id-aɣen i wakken xeddmen, ad t-id-aɣen axaṭer di lawan-nni ur zmiren ara ad cellḥen lɛibad mi ara qqaren akkenni ɣef lɛebd, deg ṭṭebbat mi ara stelmiden ɣef lǧessa n lɛebd, ur zmiren ara ad cellḥen lɛebd. Ttawin ibkan-agi-nni i wakken xeddmen les expériences. Ttaɣen-ten dinna deg Maṣer, ttawin-ten alamma d Athènes, anda ṭṭebbat sɣaren inelmaden-nsen s lǧessa-agi deg yibkan-agi. Aṭas diɣen tikti ifelsufen igrikiyen i d-yennan, i d-yeḥkan deg lawan-nni, deg tallit-nni-nsen, arma ad ruḥen akken ibkan, ad ččen akk deg lejnan-agi, ad xedmen akk lemḍerra deg tudrin, ur zmiren ara ad ten-wten neɣ ad ten-nɣen. Imir-nni ibkan-agi, ccɣel, fkan-asen aṭas n wazal, ccɣel, amek akka d-nini, qrib ɛebden-ten, ttqadaren-ten. Acuɣer? Acku imi i d-ruḥen, i d-frurin deg lɛebd, qqaren-asen wagi d atmaten-nneɣ, ur ilaq ara ad ten-nenɣ neɣ ad ten-newwet. Amek i xeddmen i wakken ad ten-sbeɛden ɣef tudrin akk d tebḥirin-nsen? Ad ddmen, mi akken ad ruḥen akken ibkan ad ččen alamma ṛwan deg tebḥirin-agi-nni, ad ruḥen ad ɛnun win akken i iɣeflen, ad t-id-ṭṭfen. I t-ttaṭṭafen i wakken ad t-wten neɣ ad t-nɣen, neɣ amek i xeddmen? Ad s-sselsen taqendurt n Leqbayel, rnun ad s-ɛelqen nnaqus, ad s-serrḥen akken mi ara iruḥ akken ar watmaten-is. Rewlen, ttalin alamma d taqacuct akk n udrar, regglen, xaṭer ma d win ad t-iɣil d lɛebd i ten-iqaqaren, yettqaqaren. Dɣa ssebɛaden-ten akkenni. Bɣiɣ kan meḥsub ad d-iniɣ amkan, amḍiq i yeṭṭef yibki-agi. Ar ass-agi ma tegreḍ tamawt, ma truḥeḍ ar Ɛekkur neɣ La Chiffa, isem-is, truḥeḍ akken ar Blida, neɣ akken i d-tenniḍ Lḥemmam Lqerya. Tuɣeḍ ibkan ttṣubbun-d, ttruḥun-d akkagi ar lɛibad, ur ttaggaden ara. Acuɣer? Acku si zik uɣen tannumi ttɛicin anda llan lɛibad deg zik-nni. Daymi ula d Leqbayel ama deg Lmerruk, ama ibki yesɛa azal-ines. Acu kan, akken i d-nniɣ yagi-nni, zik-nni Igrikiyen ttawin-ten, amek i xeddmen, akken i m-d-nniɣ, ttekksen-d imecṭuḥen-nni, ibkan-nni, ttawin-ten, znuzuyen-ten, ttaken-ten. Ar tura a yemma, akka am Lmerruk, malheureusement, llan agad i d-ittekksen, ad fken lmakla i tyemmat-nni, i yemma-tsen, ad ddmen amecṭuḥ-nni, znuzuyen-ten. Daymi ula deg Fransa, llan wigad yesɛan les macaques, neɣ akken i s-qqaren les magots berbères-agi-nni, ttṛebbin-ten. Axaṭer d yiwen yibki i ifehmen aṭas. Tzemreḍ ad t-tṛebbiḍ deg uxxam, ad ixemmem ula d ccɣel. As kra n wayen ad s-tiniḍ, ad t-yeḥfeḍ. Efk-as kan lmakla. D lɛebd, am lɛebd. Am akka. Acu ad d-ternuḍ a yemma? Wagi-nni, ad yeḍ akka, wwin-t, ttawin-t wakken-nni, tjerrin. Tjerrin, tpiɣin. Nekk ad t-id-iniɣ s teqbaylit, tjerrin. Nniɣ-as acu yeǧǧan cbiɣ cin cin. Neɣ ibki yenzan 50. Yekcem lbaḍ ur yessin, yekcem tamurt ur yessin, iḍḥa-d ameɣbun meskin. Acu lmeɛna-s a yemma? Acu yeǧǧan cbiɣ cin cin. Neɣ ibki yenzan 50, yekcem tamurt ur yessin, iḍḥa-d ameɣbun meskin. Mačči lmeɛna-s mi ara t-kksen ɣef yemma-s, ad t-awin ad t-zzenzen. Ad t-zzenzen s 50, imir-nni 50 n ryal, 50, mačči 50 n dduru, 50 n ryal, aṭas. Ad t-zzenzen s 50, win ur yeẓri meskin sani ara t-awin. Ad t-awin ɣer ujerri-agi, ad t-awin. U yernu, mačči d annect-nni kan, ma tegreḍ tamawt deg tmurt n Leqbayel, nettekkes akk ttjur, nettekkes i wakken ad nbennu. Ma nebnu akken, ibkan-nni regglen. Regglen, regglen, daymi ttruḥun akkagi ɣer, ttakren-d lfakya, ttakren-d. Nna-as diɣ acu yeǧǧan cbiɣ tata, neɣ azegzag d tlata. Ayen nnan medden iwata, yessefk umihi tiyita. Tagi tata diɣen quadri. Tesɛa rebɛa ifassen diɣ, ula d tesɛa rebɛa ifassen. Ula nettat tezmer ad teckenṭeḍ, ad teckenṭeḍ. Ula nettat twalaḍ tettneqlab am tata, ula d ṣṣifa-s tettneqlab. Akk ayen yesɛan tuṭṭfa, kam s ifassen i nettaṭṭaf, neɣ am ibkan, yesɛa tuṭṭfa-agi neɣ l'appréhension. Akka am tata-agi-nni, tezmer ad teṭṭef lḥaǧa s ifassen-is. Daymi s-qqaren quadrumane daɣen. Tanemmirt-im a yemma. Tanemmirt-ik a mmi. Ad iṛebbi nefs-is ɣef lɣaci, ncallah, ɣef medden. Ad neṭṭeq s lxir d rrbeḥ deg yexxamen-nsen irkelli. Ad nini tanemmirt akk i tid, i wid i d-yefkan tameẓẓuɣt, u ad asen-nini ar tufat ma yebɣa Yillu. Ncallah, s leɛmer-nsen irkelli, a wid d-ttaken tameẓẓuɣt, neǧǧa-yasen lehna, neǧǧa-yasen ṣṣeḥḥa, neǧǧa-yasen talwit. Tanemmirt, ar timlilit, ncallah.